Wu madh yan, akut mi ørgwed, wu ba madh wu bënn, ka jaddi wun a ban. Wu ba pwøj wu bënn, ki pe cyäng men, ba cyäng mi dide ki dhøg, o kwan cyäng ya kenyani, ba aryew, kwan cyäng aryew, ki tibi cyäng 32. Kwan cyäng ki ya kenyani, ba, kwan cyäng ya keny ba aryew, ki tibi cyäng 32. Wa köö kinni tibi, opele tibi cyäng bï nyi kwan, de wiy kwøb yan kinni, ki opele tibi cyäng 33. Ki kenyani yan, ki kenyani, cïb yan kinni ba bör. Ca, ki, ba. Ya wøng-a ngø, ya wøng-a bör. Pwönyi min ni di cyäng thyew, wa köbba yi ngø, pwönyi menani, wa köbba yi mini kwøb, mini kwøb. Mini kwøb gen e ge köbbi, e ge pwönyi yan di cyäng, ni mi ka köbbi yan awør wa, ya köbbi ya wa pwönyi ya e mini kwøb. Yethi kwøb ka köbbi yin, ba jamm-a adäg. Wiy cïb yan kinni, menani ba kew. Ku ya onene døøj. Opang yan ki kädø ngø, kädø adäg. Kew men. Opang yan kädø adäg. Ayøl ya köbba yi ngø, yi yethi kwøb. Ka bënn yi kööb. Yi kööb, yin. Ni mi yan. Yan e kenyani, mini kwøb, mi yan. Ya kwøb di, yan. Menani ba yan, yan a gwed, yan a pwönyi ki kenyani, ki pop. Ryew gen, yin, yin, yi dhanh men-a ngø, dhanh men-a lïng pwöny, men-a pwönyi yan. Yin, gwed wa di, yin. Yin. Ji møg-a kyel, köbbi wa kinni gen. Gen. Yan, yin, gen. Gen menani, jini, ji mø kømmi wa gen menani, ge kuj wa ge ya keny ngø. De, wiy bëëde ngänyin kinni, menani, en nyi kømmi kinni ba mini kwøb. Anan, yin, yan, ya ba, ya keda. O yin ba ngø? Yï kømma ri yï, yïn, yï kedi ba kyel. Anan, ka bëën dhanhø me ka e rëb ki yan. Dhanhø me ka bï, ka pëggi buda. Anan, yan, ri gø ceg-a wïl en ba ngø, e ba wøn. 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 Anan yïn, yïn menani, ca gwøg ba ngø, ba, ba ngø, ca gwøg ba wun. Wun. Men kinni, wø bï gøn, de ba lidh yi kenyini. Keløg wun, ki wun, ki wøn. Ayudin. Anan, ya köö kinni yan, ya köö kinni wøn. Anan yan ke kenyini, ya bï ya kööb ka ngø, e ya kööb ka ji møgøni. Gïn ode buda, ge ba ji men rwa. Ji ni ge köbb-a di ngø, en a käl, kwøb-a kinni ngø, wa. Wa. Wa kedh. Wa rum. Wa. Wa. Møgani, lwinye bënn, wu. Wu. Yi kenyini, ya kööb ka menani, ge göög ngø, wu, ka wi tungø, wa, ya kööb ka ji møgøni. Anan. Menani ya tin, gen, ba, agøggi di ngø, ba me ngeny, wiy ákyel, kwøbb-a di, kwøbb-a kinni, en, en, en. Ka ngeny en, ko ba ngø? En a ba ngø? A ba gen. Alidin. Yan, yin, en. Wan, wun, gen. Wa, wu. Wiy wa kän wa kì møgani, di kïdhi wa yethi kwøb. Møgani. Ayod yin, anan. Ka bëëde yï kööb. A yï kedi kömi ri, yï kömi dhanhø ákyel, yï kömi dhanhø ákyel, yï kömi dhanhø ákyel, yï kööb ka bëëd dhanhø ákyel. Dhanhø men ócuggi bëëd tøg. En a kääl ngø? En. En. Yï kömi ji me ngeny, de ji ni ge tøg gen. Yï kööb ka ji me ngeny, ka kööb ji me ngeny, ceg kì ri ji áryew, gïti møg-a bong cøg gen. Da wac me nud kì yij wäny men-a cwøl-a Luk, gwed møgani, wac møgani, ge ying-a yij wäny Luk, gwed 7, yuu ceg árang kì kwan 46. Gïti, gïti 49. Kì kenyani, ba ceg ka wöd a nyi cwølø yan. Wöd, lid, gwed wa, wöd. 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 A. A. Nyi. Nyi. Nyi göggi di ngø? Cwølø. Ca. Wa. O. La. Cwølø. Cwølø. Yan. Alidin, wödi a nyi cwølø yan. Yan e kenyani, en a nyudh yin kinni, ba dhanhø ákyel a kööb. O gïjø men-a nyudhi kinni kööb ka ji møg-a ákyel, ba men. Ayod yin, wöda a nyi cwølø yan. Wöda a nyi cwølø yan. Kinni. Ki, kinni. Ki, kinni. Alidin, ni. Ba lidh ni men. Ka lidhi mini, ni, mini kwøb. Wödi a nyi cwølø yan. Kinni. Wuö, wuö. O gïn a kwøb yi yan ba gwøg yi wun. O gïn a kwøb yi yan ba gwøg yi wun ba, ba menini, ba mi wø bïri gøn. De wödi a nyi cwølø yan kinni. Wuö. O gïn. A kwøb. O gïn. A kwøb yi yan. Ba gøg yi wun. Ba gøg. Ba gøg. Yi wun. Alidin wun. Ani bene ngø? Wun meneni. Kale kanyini. O yan ani tin. Alidin. Meneni yï kööb ka men ngø? O meneni yï kööb ka men ngø? O men wøng-a ngø ka rang yi yïn? Ya nuti pödhi bødha. Ga jegen. Anan, wiy møgani. Ge kïdhi yïn, yethi pëj. Ge kïdhi yïn, yethi kwøb. Møgani, mini kwøb møg, ge kïdhi yïn, yethi kwøb. Koløg-a, yï kööb yan ki ber ria. O yï lunyi-a kööb ki ber ri. O yï lunyi-a kööb ki ber ji møg-a kyel. Ka ceg yan ki kwøb ki ber ria. Meneni, en o göög yan, de da megø, menyi cedhi gø kyel, me ba gwede ba ya. Ge cedha kyel ki køn. Ge kanyeni, ka gwede men, nyodhi yan, wønge yan, ka gwede men wønge yan thyew. Ya ngan-a køb, de oyudo yïn kì yï kwøb. Oyudo yïn kì yï kwøb. Yï pyëj yan kinni, nyingi cwøl-a men? Nyingi cwøl-a men? Kelid kiri ka kø kì nyingi cwøl-a men. Anan yan a pyëj yïn. Yï lunyi lög-a di? Lög-a mi ba kinni. Nyinga. Nyinga cwøl-a nget. Nyingi kidi cïbi keny ni ke nyinga cwøl-a nget. O yïn, yï lunyi yan, yï døg yan ki pyëj kedi. Yï pyëj yan ka ber dhanhø megø. Ma ya köbbi yïn ki ber gøn, o nying gøn nuti ki töngø kì yï. Yï pyëj ya di, nying gøn cwøl-a men? Anan, atin, yï pyëj yan kinni, nyingi cwøl-a men? O dhanhø, men-a lïngi yan, keny-a álwöb yïn, o nying gøn nuti kwøb yïn, anan ya dwaddi yode nying gøn thyew cwøl-a men, yïn i pyëj yan, kinni, o de nying gøn cwøl-a men? Nying gøn cwøl-a men? Nying gøn cwøl-a men? Koløg-a da wäny ma rumø ki gwed. O wänyi menani ákääli yïn, ámëggi yan, yan a pwönyi. O ngan-a wänyi ni, ngan-a ágwed wänyi menani, kuji yïn. Anan wänyi ni ákääli yïn, áwëggi yan. O yan, ya dwa lunyø ki pyëji ji, kinni, ya dwa pyëj ji møg-a ying buda, ki beri wänyi menani, ya opëja di? Ya opëja kinni, wänyi men, ba mi men? Ba mi men? Menani, ba ka beri ya pyëj ji møg-a ying bøla. Gø nenni yan, yï ngan-a ámuuj-a wäny. Anan, nyingi ngänyi yan, o ya ámuuji wäny. O ka kedhi yan, kun di ji møg-a ba jøgi pwöny, o ge lunyi ákööb ki beri, ya okööb adi? Amen amëggi ya wäny? Ya ca kwøb kinni, wänyi ni, wänyi ni. Anan, men-a ákwøb wa, áwør wa, kinni, ani. Ani men. Wänyi ákääl yan, ácïb ya piny, jal pwöny megø ábï, wänyi ni, wänyi ni, álidhø jal pwöny megø. Kì ød mø, ød jøgi pwöny. O pëj. E dwaddi yod ngan-a yie, ngan-a ákääl wänyi ni. Pëj adi. Wänyi men. Ba mi men. Wänyi men. Ba mi men. Wänyi men. Ba mi men. O yïn, ya ngan-a álïngi pëjji ni, o dhanhø men-a yïëddi wänyi ni, áma ngänyi yan. Ya ca köbb kinni, wänyi ni, wänyi ni, ba mi, wänyi ni, wänyi ni, ayøl ani men. Wänyi ni, ba mi men. Mi nyathin ákyel. E kele othon møg-a nut a gwed kì ød gwed mi dhøg Cøl. En a mëggi yan. Nyal athin menani en a wëggi yan. Ya köbbi ka, ya köbbi a yi wäny men-a mëggi yan. Ya köbbi ka ber ngan-a, ya köbbi ngan-a mëggi, a mëgg wäny yan. Wänyi ni, wänyi ni. Men cwøl-a wänyø. Men-a tïng yan malen cwøl-a wänyi. Anan, wänyi ni, a mëggi yan. Wänyi ni, a mëggi yan, e nyal athin ákyel. E kele othon møg-a yeng ød pwönyø ki dhøg Cøl. Alidhin, lwög, kwøb, mini kwøb, wänyi ni, wänyi ni, ayøl ani menani. Anan. Møgani, ge yud yïn, kipe ba mini kwøb. Ge yud yïn. Ge yud yïn. Ni ka kööb wa kì yij cägi töj. Kì ya, ya ba en. Anan. Ya ba, ya, en ana ko. Anan da kodi, ya ba en. En menani. Menani ba nyudhi kinni dha men-a köbben da gïjø me ngänyø yi nganani ki ber gøn. Anan keny-a wänen, dhanhø men-a bï be yab, bï keny-a wänen. Dha menani köbbe kinni ya ba en. Gïjø men-a kääl-a ngø keny. O ying-a ji møg-a kømmi ge, ji ni ge tøg. Kipe kinni, dhanhø menani, men-a bï. Ábëëd ca, ábëëd rumø ki kööb. Ábëëd yïddi ngäny wøw. Anan dwaddi bëëni kinni, o dhanhø menani, gø yud en, ge bï ge wömø gøn. Dha menani, i gø nyodhi en, kinni ya ba en. Møg-a kømmi. Bene, yan a kømmi. I kun-a kääl yïn. Ya ba en. Yan a kømmi. Ya ba en. Ayud wa? Ayud yïn? Ge lur yan. Ge lur yan. Kipe oyud yïn. Kipe oyud yïn. Yuu nyi gwed gen. Yuu nyi gwed gen. Ya köög kì gï ba ngø, gï ba käd ádäg. Käd ádäg, e mïni kwøb, ka cigi kwøb, gï ba käd ádäg. Käd ádäg møgani, gen oyïg omyër gen. E gï ka piny, kädani gen ádäg. Gen a ba mïni kwøb. Kädani gen ádäg. Gen a ba mïni kwøb. Yï kømma, yï kööb ka ber ri. Yï kööb ka ber. Yï kømma ngan-a budi. Yï kööb ka ber dhanhø megø. Ka köbbi ber i, ákyel kelli gen, ba ya. Ki ya, thyew, ba yan. Ka ngeny wun, e kööb ber wun. Wøn. Ka løg møgani yïn yï kööb ka ber. Yï kööb, wøn en, yï kööb ka, yï kööb ngan megø, yï kööb ngan megø ki ber wun. Nenën, ka døøg løg møgani yïn. A yï kööb ka, a ri nyu cïbi ji møgani. En a käl ngø, a le käl kwøb kinni wa. Wa. Wa dwaddi dït. Wa dwaddi dït ki ngø. Wa. Wa dwaddi dït thøg. Wa dwaddi dït thøg. Menani ba men ákyel. Ryeew men, en a kwøb atini. Yïn. Wun. Wu. Menani ba men. Dägi men. En. Gen. Meni ba dägi men. Møgani gen bënn, gen a cwøl-a ba ngø? Gen a cwøl-a ba mini kwøb. Mini kwøb. Møgani gen a cwøl-a ba ngø? Mini kwøb. Mini kwøb. Wa cung keny, oyud wa kinni, oyud yïn kinni ba áwen ngø? Okööb yïn. A yï okööb yïn, en onyudh. Yï kömi, yï kööb ka ber ri. A yï kömi ngan megø, yï kööb ka ber, yï kööb ka ji me nuddø budi. A yï kööb ka ji me tøgø budi. Ka köbbi yï kööb, yï kömi, yï kööb ka ber ji me ge tøg, ji ni ge ying-a tungni. Ka be yï kööb ka ji me ying budi, ge ya keny. O møgani, keløg á dhanhø ákyel, yïn, keløg á ji me ngeny, wun, wu. Anan. Menani yu kømmi thyew, ólunyi bënn ki yöö meg. Menani ba yöö meg, o men ba yöö meg, o men ba yöö meg. Ni ge gïn ngø, ge ying e yij ngø, yij men, men ba ryew men. Men kwøb. O menani ba dääg men. Menani ba mal men. Aga me wïji. Mini kwøb. Angø wang mini kwøb. Wiy, o yï kïdhi yan mi cöggi møga, cöggi kwøb møga. Wiy yï kïdhi yan yij yij wäny, kipe angø, a pe ngø a nyi kääla møgani kì yij wäny, kipe ya dwaddi kinni, o gwed men-a dïdï yïn, ki gwed en. O yï ókedhe, ba rang-a wänyi ni. Ba rang-a wänyi ni. Be ge cyëg yan kì møgani. Tyëng. Tyëng. Aköbbi wa ceg ma pödh, tyëng. Tyëng. Tyëng a ba. Tyëng a ba. A ba ngø? A nyi gogwa ke nyi lorwa. Tyëng a ba mølø. Tyëng a ba mølø. Tyëng a ba møl. Ang'a kwøb ber tyëng ba møl? Kì nywäg men-a, mi dhøg men-a pödh angø? Tyëng a ba møl. Ri, ri gen. Ri gen. Da. Ri gen da ngø? Ri gen da ngø? Ri gen da gyëdh. Ri gen da gyëdh. Gyëdh nyi gwed di? Gyëdh. Anan, menani ba mini kwøb kipe kwøb ni kømmi ka ber ngø? Tyëng. A ba møl. Ri gen. Kwøb ka ber ngø? Jini. Gen. Gen. Ri gen. Anan ri gen. Ri gen. Da gyëdh. Ri gen da gyëdh. Gen a kidhi wa ngø, a kidhi wa en a yethi kwøb. Dø car, wiy wa cung wa kany, wa dwøg de ka bënn yï kööb ngïj ri ki Kømm kwøb mø kømmi yïn bënn ki dhøg Cøl. Ngïj ri ki kwøb, rum møg-a rømmi yïn, ka bënn ge dwaddi kwøb. Pänyi ri ki kømmi gen ki dhøg Cøl. Keløg-a yöö a bëëdi ca rum, yï rum ka dhøg mëgø, ka bënn yï dwaddi kwøb gen, yï dwaddi kømmi møg-a rømmi yïn, rum yï dwaddi ge, lunyi kwøb gen ki ngø? Ki dhøg Cøl. A cang-a yï kedi a kööbø kì yij ød. Menani ba ngïj dhøg, ngïj lebi, ki kwøb ki dhøg Cøl. Ni ka nen gwed møgani. Keløg ge ol räjan, ge bënn, a ge räjan ge bënn, ka yï pyëj yan kinni, gen nyi gwed adi, tyel gwed mø gen, ba tyel gwed adi. O en nyi gwed adi, ka köög kinni en a göög. En a ájji gwed møgani. En gwed adi. Mini kwøb gwed adi. Mini kwøb gwed adi. Mini kwøb gwed adi. Tyel gwed mø mini kwøb ba adi. O, tyel gwed mø mini kwøb ba adi. Anan keløg ya døøg kal kömi møgani, møg-a aneno yïn anana. Ge päng ge ba käd adäg. Käd men-a ying mal, wiy tungø mal. Ba átyel jamm-a di ágwed ya kenyani. O men di dyër. Ba kwøbb-a di ágwed ya kenyani. O men-a ying wiy tung, ayøli cøg, kew menani. Ba jamm-a di ágwed ya kenyani. Møgani ka yod ge yïn, ka bëën yï kööbø ki ji. Ama gen nuddø kì yedhi rumi, gen odøm yïn, kipe o ji óbëëd ki ngäny wøw, kinni yïn kì yij kwøb møg. Yï kööbø ka ji møg-a ying budi. A yï kööbø ka ji me tøg. Kipe mini kwøb en onyudh. Cäng-a kì yij pwöny. Keløg yï ba jal pwöny me pwönyø kì yij keng Jwøk. Ka ákubø yïn, a yï ca kwøb ki akut men-a bëëdø piny kì bølli. Mini kwøb bëëd gen ge ngänyi yïn. Per gøn teg, kipe kinni, keny-a ókööb yïn, ji møg-a lïng. A gø óyod gen kinni yï kööb ka ber ri, yï kömi ri, yï kööb gen ri, yï kööb jamm-a kømmi bëën kööb ka ber ri, a yï kööb ka gen, a yï kööb ka ji møg-a kyeel me tøg. O bene bëëd kinni per gø teg, e ngäny mini kwøb, mini kwøb, mini kwøb. Ni mi cyäng ákyel kì kelli cyäng møg-a döng ngädde, da mädh ma mädh yan. E dhanhø me ba waddi mi ya. Ya mädh en, ka bol tøng-a mädh en, de mädh møg-a mädh gø bol tøng-a ca pyëj. Kinni de tyëng männ bëëd adi? Ya løg ki løg men-a nyi løg yi Ócol. Ka ya kø kinni tyëng männ nut. Anan, keny-a árum ówin ki cyëg, ya töd e wëy kwër, kinni tyëng männ møg-a pyëj. Anan ge pyëj kinni tyëng männ bëëd adi? Tyëng männ, yï da männ adi? Kipe, e kenyani, ya göggi mø ngø, ya göggi ma tyeny, kì wiy tung mi kwøb. Tyëng männ, anan, ama Cøl. Tyëng männ, ka köög kinni tyëng männ, ama nyi bëëd e yï ki da männ me ngeny. Yan, ya da ngan dhaj. Ka pyëj yan, ya ba pyëj kinni tyëng männ bëëd adi. Ba kinni cyëggi bëëd adi. O ka lög yïn thyew ka pyëj yïn kinni tyëng männ bëëd adi, ka yï lunyø ki løg kinni tyëng männ nut. Anan tyëng männ møgani, ge ba møg. Ge ba møg ngø? Ge ba møg. Kì men ba wiy tung mi dhøg. Yï yëyø, yï lunyi kwøb kinni tyëng männ nut. Anan tyëng männ, ge ngeny, kwan ge ngeny. O ka ko tyëng männ bëëd adi, anan pyënyø kwan, pyënyø tyëng männ bënn møg-a nut. A ba mani. Alidin kì wiy tung mi dhøg kì kenyani. Kì mini kwøb kì kenyani, kì kwøb tyëny. Ka kwøb kinni tyëng wun. Tyëng wun. Wun wu møg-a nywag. Nganani, ngan-a kømmi kinni ba tyëng wun. A wu møg ngø? A wu ki møg. Ama tïn wa ko kinni da ngø? Da wan. Da wan. O da wu. Alidhi kì wiy tung menani. Wu ki møg. Wun. Wu ki møg. Dhøg Cøl. Per gø teg kenni odïd wa, okøm wa ki yöö dyër. Wu mädh wan. Wu mädh wan. Wu mädh wan. Yan ki Bol Tønga. Wu ba mädhø yi wan, wu mädh wan wu bënn. Møg-a dïdï wun. Kì yij cyäng møg bënn. Nyi dø kelø kömi gen. Rangø gen, døgø gen ki køm, lor gen, ge nyi gwed adi, lor gen, ge nyi kwøb adi, lor gen, ge nyi gwed adi, lor gen, ge nyi kwøb adi. Kipe ka lor gen ki kwøb, meni døma yïn ki cwag, cwag, cwag ki kwøb, kì yij töj. Pëdh wan omedø, kipe da gïje, meno dïd wa ceth, kì yij cyäng bënn. Wø yït,